Maanpii zhichgaadeni iw. Zhaagnaashiimang aapji go tkoosin kidwin. Spile zhinkaadaanaa. Nishnaabemang aapji go gchi-kidwin. Negmekwaan. Negmekwaan maanda zhinkaade. Negmekwaan. Mii dash kikoons zhinda goojgaaza. Zhaazhi go naa ko gaa-zhichgeng, kikoons. Mii dash zhe enjigaag. Maanpii eteg nbiish. Mii zhinda biinjijwang. Maanda nbiish zhinda eteg, mii wi nii, ziisbaakdaaboo zhinkaade. Ziisbaakdaaboo. Ziisbaakdaaboo. Mii dash ko gonda kikoog. Zhe niibna mtigoog biwag megwe-mtigwaaki. Niibna mtigoog. Geyaabi odi negmekwaanan daa-tenoon. Mtigoog niibna biwag. Mtigoog niibna. Maanda ngoji niibna biwaad gonda mtigoog. Niibna biwaad mtigoog. Niibna biwaad mtigoog. Niibna ndawendaagziwag. Niibna maanda ndawendaagwad wii-debnigaadeg bangii ninaatigo-ziiwaagmide. Niibna gonda. Niibna maanda ndawendaagwad. Bangii wii-debnigaadeg ziiwaagmide. Ninaatigo-ziiwaagmide. Haa, maanda dash zhinda kina. Niibna mtigoog biwaad. Maanda kina ziisbaakdakaan gdizhinkaadaanaa. Ziisbaakdakaan. Ziisbaakdakaan. Haa, maanda. Mii odi endnigaadeg ziisbaakdaaboo. Mii dash kina go zhinda kikoog gii-ni-goojnoog ko. Kikoog gii-ni-goojnoog, maaba bezhig kik, maanpii gye, maanpii gye kik. Kina go zhinda gii-ni-goojnoog kikoog. Mii dash ko nii ni-mooshknebiid. Ni-biinjijwang zhe ziisbaakdaaboo, mooshknebiid, mii sa naanaagaazod. Maanpii ko nini gii-nakaazna nii bmoonjgan. Maanpii dkamaaksin bmoonjgan. Mii dash wi kikoog naanaad. Mii dash wi teg. Ngoji gii-te zhinda besho naa gchi-shkode. Gii-boodwem. Shkode maanda. Gchi-shkode. Gchi-boodwem. Mii dash maanpii gchi-mkaksag gii-teg. Gchi-mkaksag. Mii dash wi naading, naading odi ziisbaakdaaboo. Mii sa maanpii bi-zhaang, mii dash maanpii ziignigaadeg. Maanpii mkaksagong ziignigaade ziisbaakdaaboo. Gchi-mkaksag. Maanda ngoji naa maa piitaadig. Maanda naa maa ngoji nigkwaadig. Gchi-mkaksag. Mii dash wi gchi-boodweng gbe-dbik, maanda shkode naagdawendaan. Gbe-dbik gchi-boodweng. Mii go miinwaa msan naading. Boodweng geyaabi. Mii dash gmaapiich, gbe-dbik, gbeyiing maanda ziisbaakdaaboo nde. Mii sa eshkam bangii ni-aawang. Gchi-nde gbeyiing. Mii dash gmaapiich debnaming bangiishens. Bangiishens ninaatigo-ziiwaagmide. Ni-skigmide. Mii ni-aawang ninaatigo-ziiwaagmide. Maaba ninaatig. Ziisbaakdaaboo ndingaade ninaatigong. Mii dash zhe skigmizekweng. Niibna temgad ziisbaakdaaboo. Gchi-boodwem gbeyiing. Mii dash eshkam bangii ni-aawang ziisbaakdaaboo. Ni-skigmide. Ni-skigmide. Mii dash maanda gwaya nankiid. Skigmizekwe kidam ko. Skigmizekwe kidam nankiing wi. Mii dash debnigaadeg bangiishens ninaatigo-ziiwaagmide. Haa, gchi-nakiim. Bangiishens maanda wii-debnaming, gchi-nakiim. Mii ko wi aanind nankiiwaad. Geyaabi go aanind maanda nankiiwag. Noomye CBC Radio ngii-noondam Wiikwemkoong bezhig enjbaad nini dbaajmod maajii-nankiid miinwaa maanda. Stitch Manitowabi zhinkaaza. CBC Radio-ing bangii interview-win. Zhaazhi go gii-wzhiga'gewag. Gii-wzhiga'gewag. Giishpin gwaya wii-zhitood ninaatigo-ziiwaagmide. Ninaatigo-zii. Ninaatigo-ziiwaagmide. Ninaatigo-ziiwaagmide. Haa. Mii wi bezhig ko gchi-yi'iim. Mii wi bezhig gchi-yi'iim. Aapji go wiishkban ninaatigo-ziiwaagmide. Aapji go mnopgod. Gdoo-bshigendaan ninaatigo-ziiwaagmide? Aanii ge? Gdoo-bshigendaan ninaatigo-ziiwaagmide? Oo, geget. Giin dash Christi, gdoo-bshigendaan ninaatigo-ziiwaagmide? Gaa wiikaa gdoo-gjitoosii? Gaa gkendziin? Giin dash Jessica, gdoo-bshigendaan ninaatigo-ziiwaagmide? Gaa wiikaa ndoo-miijsii. Gaa wiikaa gdoo-miijsiin ninaatigo-ziiwaagmide? Oo. Giin dash Brittany, wiikaa na gdoo-miijin ninaatigo-ziiwaagmide? Aapji go gdoo-bshigendaan. Pancake-ong aapji go mnopgod. Waffles. Oo, waffle-ing, waffle-ing aapji go mnopgod. Mii go miinwaa maajii-bkadeyaan dbaadamaan ninaatigo-ziiwaagmide. Aapji go nendaagod.